Gimin sangsai rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·alba na·simang mingsa Jionex India-ni gimin na·simang, ia application-ni gimin na·simangna bang·gija video-rangko talatna gita ba u·iatna gita na·simangna ra·bana ska mo. Jeko agangenchimode na·songba ang·take earning ka·na gita ska, earn ka·na gita ska mo. Inde jakgipa skenchimode na·simang description-o anga link-ko on·enga, na·simang re·angeming Jionex India-ko download ka·eming ba register ka·na gita gualnabe. Deba an·ching hai joljol maikenrang ianora earning ka·na gitarang man·a. Jionex-ora an·ching Jionex India-ora an·ching name aro talbate chem chem ma·siangna gita man·gen. Hai an·ching joljol niangskana mo. Deba ia nikengaba mo. Na·a register ka·on 590 tangkako man·gen mo. 590 tangkako man·gen na·a register ka·on. Deba register ka·eming an·ching 590 tangkakode na·a man·aigen. Altuen mo, indegiminara ino nikenga ia gift 590 on bere referral ine agane mo. Na·a nang·ni ning·ao member man·genchimode, nang·ni ning·ao downline man·genchimode mo. Unode 590 dake saksao man·skagena. Ikora maike an·ching na·simangni ripengrangnara iakora link-kora share ka·na gita nanggen, ba on·na gita nanggen na·simangna. Niangskana mo. Iako nikengaba mo, na·simang iako copy ka·bo mo, inde copy ka·emara na·simangni ripengrangna share ka·na gita man·gen. Na·simang maio share ka·gen, WhatsApp-o share ka·gen ma, ma Instagram-o share ka·gen ma, ma Facebook-o share ka·gen ma mo, ma Telegram-o, na·simang Telegram kulia ong·ode Telegram-o na·simangni ripengrangna share ka·na gita man·gen. Mo, indegimin an·chingde earn ka·na gita, earning ka·na gita man·gen. Ino nikengame watch video mo, nikenga mo ia watch video-ko nikenga na·simang. Video nieba na·simang maikna gita man·gena, ino tangka paisarangko kamena gita, earning ka·na gita man·gen mo. Na·simang ia nikenga invite friend. Na·simangni ripengrangko invite ka·eba na·simang ning·ao napateba na·simang earning ka·na gita man·gen. Indegimin red apps ine agane mo. Na·simang iako mo continue dakbo, na·simang continue dakeming tangka paisarangkoba daily daily man·gen na·simang ne. Baita baita man·gen, gong 5-ba na·simang answer aganchakna gita man·na nanggen mo. Iano jeko agangenchimode mo, answer aganchakna man·genchimode na·simang tangka paisarangko man·gen. Na·simang ia app-o ba Jionex India-o na·simang tangka paisarang kamena skenchimode na·simang kamena gita man·gen. Description-o anga link-ko on·enga. Na·simang register ka·eming na·simang kamena gita man·gen. Indegimin na·simang altua ino kamenade mo, jeko agangenchimode na·a WhatsApp, bisongni WhatsApp-o group-o na·simang join ka·eba na·simang earning ka·na gita, earn ka·na gita man·gen mo. Withdraw-rang problem ong·ja, na·simang na·a da·o withdraw ka·eba mesokatna gita man·aigen. Demi ia nikenga mo, WhatsApp income ine aganeba mo, ia nikenga mo. Na·simang WhatsApp-o join ka·eming na·simang bisongni group-o join ka·eming na·simang earning ka·na, earn ka·na gita man·aigen mo, altua mo ide. Na·simangna mesokatenga, da na·simang niangbo withdraw problem mairokom, na·simang niangbo, na·simangna mesokatenga ia mo. Na·simang baitani withdraw ka·na ska? 500-ni withdraw ka·na man·gen, 1000-ni withdraw ka·na gita man·gen, 2000-niba withdraw ka·na gita man·gen mo. Na·simangni bank detail-ko gapateming, baitao, baita days to, baita hours to, baita minute-ko, baita second-o mo. Na·simang ino tangka imorangko gapatemara na·simang withdraw ka·na gita man·gen. Na·simangni bank account-ko ino gapatbo. Bank account name mo, jeko agangenchim bank account-ni account holder name, account number, then IFSC code, iarangko gapatbo, phone number, jeko agangenchim phone number na·simangni bank account link ong·gipako gapate na·simang altubea withdraw ka·ani mo, unigimin withdraw ka·kugijaba dongenchimode, register ka·kugijaba dongenchimode, da·on register ka·bo, da·on earning ka·bo, earn ka·bo mo.